Prezidente José Ramos Horta hato'o parabéns ba governu Timor-Leste ne'ebé halo esforsu hodi halo sidade sai moos liuhusi ekipamentu kareta hodi rekolla lixu sira iha sidade laran. Xefe Estadu hato'o parabéns ne'e bainhira partisipa iha serimónia entrega ekipamentu kareta saneamentu, inklui ekipamentu seluk tan iha Tibar, munisípiu Liquiçá, kinta-feira, loron 22 fulan Agostu tinan ne'e. Prezidente José Ramos Horta hato'o parabéns ba governu Timor-Leste ne'ebé esforsu hodi sistema jere lixu bele la'o ho di'ak, maibé tenke mantein edukasaun iha sosiedade atu komunidade sira bele tau lixu iha nia fatin ne'ebé ba governu prepara ona. No xefe Estadu mós preokupa kona-ba manutensaun ekipamentu hirak ne'e. Espera kareta hirak ne'ebé atu rate fo'er sira ne'e bele uza to'o tinan, funsiona nafatin. Lixu, né? Kampaña lixu oioin, mas ne'e tenke mós edukasaun ita-nia sosiedade, edukasaun ita-nia komunidade sira, para tau lixu iha fatin ne'ebé lixu nian. Mas ikus liu ha'u preokupasaun sempre manutensaun ekipamentu. Ha'u espera ke kareta sira-ne'e fulan tolu tan, fulan neen, tinan ida sei funsiona nafatin. Depois ita bele rona, ou kamioneta paradu tanba pesa la iha. Ou paradu tanba la tau óleu, la manzai, kareta paradu. Problema boot iha Timor, manutensaun ekipamentu, manutensaun infraestrutura. Setór privadu, iha projetu sira-ne'e importante. I ha'u koñese kompañia Pax, kompañia Pax. Koñese tanba haree sira servisu iha Dili laran, depois prezidénsia rasik fó kontratu ba sira. Servisu di'ak, ne'e mak profisionál, né? Ho kbiit, ho matenek, ho ekipamentu. I, klaru, kontratu ne'e, ne'e sei governu nian, ne'e orsamentu 100% governu nian, ne'e kompañia Xina maka manán. Entaun kompañia hosi Xina sempre servisu badinas, la halimar. Ha'u lembra, né, Portu Dili, Portu Tibar, ha'u mai vizita dala hira, mezmu durante tempu de Covid, management Portu Tibar, até ba timoroan sira hela. Obra de Portu Tibar, né, remata kuaze iha tempu, projetu hahú, estudu iha 2014, governu anteriór, i depois remata iha oitavu governu. Ha'u kontente, ha'u rona prezidente munisípiu temi administrasaun anteriór, ita-nia kolega sira prezidente, ke hahú prosesu balun. Iha ida-ne'e, iha Dili laran. Portantu, ne'e importante, ita labele haluha tiha sira-nia servisu uluk. Ha'u konkorda ho vise-ministru ko'alia, halo revizaun nian, tenke halo duni. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.